Rai kachangboga, Arapiu Tingwang tu di thank you e. Niaboga sai tuhoi, aliu Northern Liangmai Sports Association gu pakhang pithiujiu bambo, aliu gu President, Sir John Charengna mai, sirana maza tuhoi, aram chakhaga Chairman thiujiu bambo, khatdi Pastor, khatdi katam tam department gu leaders dungkang, khatdi katam-tam lansu, nam katam-tam lansu wangjiu bambo, Pastor mai, khatdi Chairman mai, sirama jiu club gu President, Secretary, sirama kating thiujiu, mazang wangkhaijiu bambo chiu tasi. Raiza Rapiu khuga thank you e kachiubo chamzan niu tu din tu pakhai, sirana maza thainai lon 14 bo Northern Liangmai Sports Association gu mathen aruangga wangkhaijiu kabambo team players dungkang tu hina di, thank you bo cham haise din tu pakhai. I chalad haise kengna din bam lamane, wan haise ha peng gasu kachang sabra haise aliu, suan wan la kamra gu program e chiudi, ting pazai haise kathao mak wi peng gasu tuhoi aliu chun kam tad gasu kam bo-e. Siniu, iniu rai kachangmai dinkhai kanibo haisira, thainai sports haisuijiu aliu players dungkang khuga i dinkhai ne. Aliu sportsman khat thiujiu tournament ga thainai haise wang bam haise, aliu kakeng khui tingga aliu Liangmai na dungkang ra, pura thiujiu aliu Liangri maidungkang haisira seasonal player thiujiu pakak khat ronna kamathen dungkang maliang-e. Chiusiniu tuhoira aliu football kamathen ronna karai masuangga haisira entertainment leng, maksai nam country katam-tam gasu, nam katam-tam gasu paliugu relationship wi sanra leng chiujiu, mathen aruangjiu entertainment purpose leng thiujiu kampai. Chiudi tuhoi lungkhang kadihpiri haise pawan thengkhang kami nai chamjiu tuhoira football mathenbo katam any games hai kanthen haise career leng lusui-e chiujiu, tuhoi career professional course thiujiu, tuhoi paliugu career leng chiu chamai keng kada bambo. Sikumjiu kadihpiri katadbo saisuijiu aliu Liangmai na dungkang di, aliu Liangri maidungkang di suitad madao kala peng gasu, aliu haikumbo tournament katida organize thiulo. Wang kabajiu nang tun chamkhai, aka fan tu mazang chamkhailo, siniu loi mi loi kaming ra haise kathao makge chiujiu maning padjiu bamme. Siniu aliu seasonal player thiujiu pakak khat wang 10 days player thiukhai makjiu, aliu tournament 10 days e, 10 days player thiukhai makjiu naliu haise professional player thiu sui nungkang ra, naliugu career leng choose thiukhailo. Chamai kengdi si bamme tuhoi, football players dungkang season kha dejiu earn thiulo, maksai tingkum kha paliu tournament dejiuga participate thiulo, maksai kachiubo haise niu si kam bamme. Siniu naliu haise professional thiujiu choose thiukhailo. Sikum mak maidungkang ra, wang pakak khat nai chiujiu entertain thiujiu aliu jiang 10 gu player thiukhaibo ra aliu khatdi organizing committee nukang leng di kam chime, maksai naliu gu pawan di kam masai siniu mai hina haise, pagu football haise maning chakung khailo kachiu din taokhai. Para chiujiu aliu players khat thiune chiusai, niu gu quality khat pa mak dao kalabo quality sum i dinkhai ne. Niu di si kam me chiudi players khat kawibo thiune chiusai aliu gu quality sum si iniu phu pabo, maksai iniu makhung gu pabo sai rai kacham ga disciplines. Discipline haira bamra thao-e kachiu me din taokhai ni. Tuhoi rai kachangbo aliu discipline haise bamna da sai, mathen haise wa hina wi kiu marabo-e. Pawan ngak tadbo punctuality maksai players khat thiu masai, paliu gu pum mata haichiu thiu marit rabo, maksai paliu titia haichiu tiu rabo, maksai paliu gu quality chiu rabo kachiubo si discipline khat hangga si lungme sai, sise, ani sportsman khat kawi thiu ne chiujiu maning-e. Ani paniabo sai commitment. Aliu se kam kabam hina tuhoi aliu tournament organize thiu kati chiu tuhoi LAC na kamba, khatdi zone zone gu si se tournament organize thiu kam bamme. Chiu makjiu aliu kam kabam tingga aliu commitment pi makjiu players dungkang pazan nai tu wam thengkhai. Kalu kadin kumbo 10 days player moi khailo. Sai another 12 months rana kam kaniu kam business kam ni kam maksai, chiu maning thiujiu kam tadmi chiusai, si paramba ha chiubo chiu, sisiniu commitment nang kamrabo-e kachiubo ra lungchun 100 percent pina kamlo. Chiusai nang haise, nang i haise maisuang tu suan sun makbo-e kadihpiriga. Tuhoi, mai kadih lam kathen matheng kabam lungkang di, maksai mai tuhoi kakulan rocket thinjiu, tuhoi satellite lan tadjiu tuhoi, haise heavenly body tu study kamjiu kabam lungkang di, aliu panai, aliu gu khuara capacity haise cham sara aliu pa pikhai bamme. Sa aliuniu utilize thiu makbo, aliu pum, aliu mentality, pikhiangna thiu kuma wana aliu maisuang sunne chiu hang, aliu full 100 percent commitment pi zan pao kang kabam ga kam mansai, nang kang kabam haise tingthui lu rabo-e, nang kam chunga mi tang rabo chiu dinkhai. Aliu Christian maidung kang kakeng hai chiu bamme, chara tu blame pibo. Nang kam ra kam ne, chiu din 100% nang kam ga commitment pi maklo. Just 10, 20% gu interest nang kam khailo. Chiuna wangtang mak da chara tu blame pi rabo-e. Chiusai aliu haise chara zan haise maji kamak ga thin pibo chiubo se. Se kam kang ni hina 100% gu best pi kamlo. Kam wangtang kang na si nai nang chara tu din sui-e. Chiu makna chara tu zan haise maji kamak thin pi makne kachiu din khaine. Kasu maksai determination. Aliu kam rabo alung chun haise matip zan piu me chiusai. Kamlo kachiu sa amun cham ki ne. Kamlo chiusai. Nai khan maksai nai khan sa aliu chamai thiu rabo-e. Kam kabambo, mathen kabambo haise balloon wheel rabo-e kachiu din tao khaine. Si players dung kam haise mathen mui khailo. Tuhoi aniu di si kam me, tuhoi Mirabai Chanu last Olympic ga si pa haise silver medalist e. Pa ni kambo chiusai, karai masuang atu pa medal haise tam tam medal daobo ni chiude. Pa last Olympic ga ming zawe chiudi, pa si medal daomai. Chiude 3 years gap lungga pa di kam gu commitment lubo, determination lubo chiusai. I 3 years time ga i se practice kamne. I aga phone di thin lakge, marriage party talai, birthday party talai, pachi pui pasa karibo relationship, relative nukang any gu party bamdi tala kachiubo gu, pa si commitment lona changa kambo-e, practice e. Bo kam maning ra sports ga phone na handi kam gu relationship sabo jiu kam maning ra. Bo kam maning phone phui su widiang la kum me si sportsman khat si kumbo determination lo di kum sum si kam khang tingga haise. Pathiu jo se kam wi lo. Chiu di si kumbo commitment determination kam thinsai. Nai khan maksai nai khat di se. Aliu jat maksai aliu ram jo khang kam di dao ne kachiu makum me. Samai hin mathen mui khailo. Aliu Liangmai Sports Association Assam Manipur hai tadi thaikum, tingkum haise February 4 nai aliu meeting bamme, Liangmai FC chiujiu, Liangmai Football Club chiu link palan raleng chiujiu kam bamme, dan tingkum khat leng-e chiudi si aliu success thiulu mai. Tournament khat ngam-e chiudi aliu follow up thiu raleng haise finance pata sa kami peng gasu thaikum haise aliu organize raleng chiujiu rangkang phiphan wi kami peng gasu organize thiu ra kam bamme, siniu every play ga si referee dung kang tu interest di kan play kawi kawi di kada hai khailo chiujiu aliu FC haise, March maksai, hasai March, April lan si aliu player choose kanlujiu aliu gu zone ga Northern Liangmai di, bai Liangmai khang la di, haise Eastern Liangmai khang la di, Nagaland Liangmai di player choose kanlujiu aliu kam bam every tournament ga aliu tad si chiujiu kata bambo si mai hina gu best pi khailo. Khaina wang kabam haise trophy leng ron na makjiu, rangkang ron na makjiu, naliu gu discipline kawi len jiu, pasai gu mathen ta phuijiu kam khailo. Naliu kam kasi ron kada di kada mai naliu gu discipline kawi kada di kada mai, siniu hai kata din zao ra kam khailo kachiu si wang kabam mai players su kam thin maksai ngai din ta phui ni. Salary di hai kini mai se keng mai me. Sidi one half kami wang sa peng gasu. Within around 40 minutes, then keng mai di kong si ko. Northern Liangmai Sports Association gu bang, sa kong kana i play kong ki jere. Wang gu kong sa wa, hai sidi. Oh, ma pina ki sa na. Thank you de, aliu niu chukhuang thiu. Kaheng gu colour siniu Makuiluang FC. Wow.